Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, năng mă kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Đei kơ dôm kơ jơ năr lăm chăl arih, lu bơ̆n đei huŏng lăm tơdrong truh nhen thoi trong tôch păng ưh kơ băt wă pơtrơp pơm liơ. Lu bơ̆n krao apinh Kră Yang chông anhăk bơ̆n, mă lei lơ wơ̆t đei achăng tơdrong đŏk nơ̆r Sư păng krao khan. Ưh kơ trŏ hăm dôm kơ tơdrong tih hloh dah hlĭch tơpă, mă lei dôm kơ tơdrong pơm hmă đĕch 'noh kư̆m đei tôm ăn kơ lu bơ̆n băt kơnăl tơdrong chông anhăk đơ̆ng Sư kơ chăl arih bơ̆n. Năr 'nâu, năr mă 22 khei 2, sơnăm 2026, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Byron Bohnert, kơ̆l ƀai Kră Yang gô chông ba. Prŏ hơmet lê̆ kơ ning mônh jơ̆ minh tơdrong jang gơh gei, dôm kơ hơpơi wă păng tơchĕng 'maih pơm tơgŭm lu bơ̆n ưh kơ pơdơh yak năm gah anăp. Mă tơpă, dôm kơ tơdrong kiơ lu bơ̆n oei đei năr 'nâu trŏ jơ̆ đei yua đơ̆ng dôm tơdrong pơdrơ̆ng đei tơlĕch bơih lăm adrol. Tơbăt hiôk chơt jơ̆ lu bơ̆n băt kơdih đei tơdrong chông anhăk đơ̆ng Kră Yang. Yua kơ đơ̆ng tơdrong chông anhăk 'noh, chăl arih lu bơ̆n gơh wơ̆ 'lŏ păng wơ̆ pran. Lăm trong yak năm chăl arih, tơdrong gĭt kăl ưh kơ trŏ jơ̆ lu bơ̆n gô yak năm truh tơ yơ, mă jơ̆ lu bơ̆n oei yak kiơ̆ bu. Hăm inh, inh băt kơdih kăl kơ yak kiơ̆ tơdrong chông anhăk đơ̆ng Kră Yang hloh kơ kơdih yak kiơ̆ kơdih na jing kơtơih pơk. Đei kơ dôm jơ inh ưh kơ băt ayơ jơ̆ trong trŏ lăp, na Kră Yang đei pơchrang bơih păng tơƀôh trong yak kơ inh. Trŏ anih nơ̆r Sư, inh chă ƀôh tơdrong hiôk hian păng kơjăp kơ chăl arih inh. Kră Yang khan lăm Êsai chăl 42 trong 16 khan: Inh gô chông lu bơngai măt tol rok trong lu sư ưh kơ biơh năm, dui lu sư rok trong iĕ mă lu sư ưh tam juăt. Inh gô tơplih măng mu jing hơdah ƀơ̆t anăp lu sư. Inh gô pơm kơ teh jrŭ đơ̆ng jing dơnă. Tơpă, inh gô pơm lu tơdrong noh păng ưh kơ achăng tŭk lu sư ôh. Dah yak lăm măng mu, minh pôm ŭnh ƀin gô pơwei lu bơ̆n weh kơ kơtơih pơk. Dah đei ŭnh hơdah, đĭ đăng tơdrong pơhlŭ, tơdrong pơgăn đei gơh lăng ƀôh. Nơ̆r Ƀok Kei-Dei kư̆m thoi noh. Nơ̆r Sư pơchrang kơ trong lu bơ̆n yak păng bơtho tơƀôh đơ̆ng rim kơ yak. Trŏ thoi Hơri So chăl 119 trong 105 đei chih: Nơ̆r Ih jing ŭnh kơđeng kơ jơ̆ng inh, nhơk pơchrang ăn kơ trong inh. Yua kơ đơ̆ng nơ̆r Kră Yang, lu bơ̆n gơh đei tơdrong bơtho tơƀôh hơdăl păng đei minh tơdrong mă rim 'nu lu bơ̆n kăl dơ̆ng. Noh jơ̆ tơdrong krao khan. Đơ̆ng tơdrong krao khan, Ƀok Kei-Dei tơƀôh tơdrong Sư wă kơ lăm đĭ kơ dôm tơdrong nhen thoi hmă đĕch truh tơ lăm dôm kơ tơdrong tih hloh păng pơmat tat. Jêrêmi chăl 33 trong 3 tơƀlŏk kơ lu bơ̆n khan: Krao apinh inh bĕ, inh gô tơl tơwih, inh gô tơƀôh ăn kơ ih tơdrong tih jrŭ păng tơnat kơ hlôh, dôm tơdrong mă ih ưh tam mă băt. Lu bơ̆n gơh tơchĕng lơ dêh gah tơdrong tơ anăp ning mônh. Mă lei tơchĕng đĕch lei ưh ti mă tôm. Dah lu bơ̆n pơtơm krao khan, Kră Yang gô pơih ăn dôm kơ tơnăng 'măng 'nao kiơ̆ jơ năr păng tơdrong wă 'lơ̆ng rŏ đơ̆ng Sư. Inh jơ̆ bơngai đei 'maih wă hăm tơdrong chih hla ar păng adrol kơ pơtơm tơdrong jang 'nâu, inh đei lơ sơnăm hŏk pơhrăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei tơ anăp păng adrin. Dôm kơ khei sơnăm 'noh đei pơjing chăl arih bơhngol inh jing kơjăp, na kư̆m đei hơmet ăn kơ inh kơ tơdrong pơwih pơwăn tơ anăp ning mônh. Inh đơ̆ng đei tơchĕng khan bơ̆ jang kơ Kră Yang hơdai hăm tơdrong athei pơma lơ dêh, mă akâu jăn inh ưh kơ đei pơ̆n nuih lăm tơdrong pơma dơnuh đơ̆ng kơdih. Mă khan thoi noh inh đei chơchă nơ̆r Kră Yang păng gơh sơng iŏk nơ̆r pơkă lăm Êsai chăl 50 trong 4: Kră Yang ăn kơ inh hơpiăt lu bơngai gơh bơtho tơƀôh wă kơ inh băt yua nơ̆r pơma tơiung lu bơngai rơdu tơrăn. Kră Yang râu inh rim pơgê đơ̆ng hrôih tơƀlŏk ăn kơ đon inh wă mơ̆ng nơ̆r Sư bơtho nhen thoi bơngai đei hŏk pơhrăm. Trong nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu đei jing hơnă kơjăp ăn kơ inh gơh dơ̆ng kơjăp, na lăp lăm minh khei năr đơ̆ng rŏng jơ năr yak lăm tơdrong jang chih hla ar thar truh hăm inh lăm minh tơdrong mă inh ưh kơ hơnhŏ. Tơdrong blŭ hlĭch jơ̆ inh ưh ti mă layơ tơchĕng kơdih gô đei Kră Yang yua kiơ̆ trong 'nâu. Kră Yang băt kơ inh gô ưh kơ drơ̆ng, na Sư ưh kơ tơ'bôh adrol tơdrong trong Sư gô yua inh. Dah ưh kơ đei tơdrong krao khan kơjăp, rŏ lăng inh ưh kơ đei jơhngơ̆m pran păng jơhngơ̆m pơ̆n nuih wă yak năm kiơ̆ tơdrong krao 'noh. 'Bok bơtho Brian Houston đei ră roi khan: Lăm lơ sơnăm inh đei tơ'bơ̆p lơ bơngai đei tơdrong gơh gei păng jơhngơ̆m bơ̆ jang kơ 'Bok Kei-Dei. Mă lei kiơ̆ kơ khei năr, lu sư jing ngach tơngĕt păng pơhiơ̆ hiơ̆ hin yua ưh kơ yua iŏk dôm tơdrong kiơ kơdih oei đei. Rơhing lei oei soh khơ̆ng lăm jơhngơ̆m. Mă lei lu sư ưh kơ gơh pơm jing tơdrong 'noh yua kơ lu sư ưh kơ băt kơnăl dôm tơdrong kiơ 'Bok Kei-Dei đei 'măn ăn bơih lăm ti lu sư wă jang tơdrong jang Sư. Thoi noh 'Bok Kei-Dei oei dan 'măn bơih tơdrong kiơ lăm ti rim 'nu lu bơ̆n? Noh rŏ lăng jơ̆ tơdrong mơnat ăn đĕch đơ̆ng Sư ăn, dôm kơ jơ năr dang ei, dôm kơ tơdrong pơgơ̆p jŭm dăr. Păng kơpal hloh, Sư ăn kơ lu bơ̆n nơ̆r Sư hăm tơdrong mơnat ăn wă krao khan. Tơdrong lu bơ̆n kăl kơ pơm jơ̆ chơchă păng rơhing gơh yak năm lăm tơdrong bơtho tơ'bôh đơ̆ng Sư. Inh đei rơih iŏk tơ'bơ̆p hăm tơdrong hli tơrơ păng mơ̆t lăm tơdrong chih hla ar. Na buăl thoi yơ? Buăl mơn lăm jơhngơ̆m Kră Yang oei chông kơdih năm tơ yơ? Dah buăl oei tơtăm, 'nĕ kơ hiơ̆k pơngơ̆t, buăl đei bơih nơ̆r 'Bok Kei-Dei, jơ̆ nơ̆r đơ̆ng 'Bok Kei-Dei thoi minh hla ar trong năm kơ chăl arih kơdih. Dah chu kiơ̆ tơdrong bơtho tơ'bôh lăm noh, rok trong gah anăp gô 'net jing hơđăl hloh. Jôsuê chăl 1 trong 8 chih khan: Sơ̆p hla bơar khôi juăt âu 'nĕ kơ ataih đơ̆ng 'bơ̆r ih, athei chĕng măng năr, lei athei pơ'lơ̆ng pơm kiơ̆ kơ nơ̆r đei chih lăm noh. Thoi noh, na lăm trong ih năm gô đei tơdrong pŭn hiôk. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm, lăng gah rok trong tơ anăp ning mônh hăm rơbâu dôm kơ tơdrong mă kon ưh kơ băt. Krao apinh Kră Yang jơ̆ Tơ'ngla chông trong, rôp ti păng chông kon rim kơ yak lăm trong yak năm. Kră Yang ơi, apinh nơ̆r Ih jơ̆ hơdah pơchrang trong kơ kon. Apinh tơdrong oei hơdai đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng chông kon yak năm kiơ̆ Kră Yang wă. Apinh Kră Yang tơgŭm kon ưh kơ gơnang kơ jơhngơ̆m pran kơdih, mă lei băt pơjao chăl arih kon lăm tơdrong chông anhăk gơh gei đơ̆ng Ih. Apinh Kră Yang tơgŭm băt chơchă Ih rim năr, wă kơ kon gơh 'bôh băt tơdrong wă păng tơdrong chông anhăk đơ̆ng Ih hăm tơdrong hơrơđah hơđăl. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm măt anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, mă dôm kơ năr tơ anăp oei đei lơ tơdrong ưh ti mă hơđăl, mă lei Kră Yang oei chông anhăk lu bơ̆n đơ̆ng lăm nơ̆r Sư păng tơdrong krao khan. Chăl arih kơ bơngai kiơ̆ Kră Yang kăl kơ đei tơdrong pơgơ̆p hơdai hăm Sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei, tơdrong krao khan păng tơdrong pơchrang chông đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Dôm kơ năr hlôi, lu bơ̆n tam đei 'măn tôm jơ năr hăm nơ̆r Kră Yang ưh? Lu bơ̆n chă krao tơdrong chông anhăk đơ̆ng Kră Yang, mă lei đei tôm jơ năr wă oei hơdai Kră Yang, mơ̆ng kơtơ̆ng Sư păng chu kiơ̆ Sư ưh? Hơpơi rim 'nu bơngai lăm lu bơ̆n ling lang arih hăm jơhngơ̆m lui gơnang, tơnăp hơdai hăm nơ̆r Kră Yang, gô ăn hloi jơhngơ̆m yua iŏk tôm tơdrong kiơ Kră Yang đei dan lăm ti bơ̆n păng chu kiơ̆ tơdrong chông anhăk đơ̆ng Sư rim năr, ăn kơ lu bơ̆n gô ling lang hlôi mơn đei khan 'Bok Kei-Dei jơ̆ Tơ'ngla gô chông ba lu bơ̆n rim kơ trong năm. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'meh chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.